Ytho dynnargh dhe'n dowlen rag mis Hedra, hag an mis ma yth eson ni dhe Lynn Stithians, hag gwel, ott, ass yw isel nivel an dowr. Mes lemmyn, pyth eus y'n dowlen an mis ma? Ytho y fydhyn ni ow mos dhe Dremogh rag keskussulyans Skians, yma niverow splann dhe Visit Cornwall rag dasserghyans Kernewek, hag yma meur ras bras dhe voy a bobel rag Crowdfunder. Ytho keskussulyans Skians a veu synsys dhe Dremogh yn mis Hedra, ottomma an hwedhel gans Esme Tackley. Keskussulyans a veu synsys dhe Dremogh y'n mis eus passys, dhe vires orth testennow divers a Gernewek. Skians a veu restrys gans an Akademi Kernewek, ha pobel a woslowas orth arethow yethoniethek hag istorek. Myttin da, ha lowen ov dhe vos omma. Professor Rob Dunbar a Bennskol Dinedin a dhallathas an keskussulyans dre gewsel ow tochya policis ha laghys y'n bys Keltek, Europa ha Kanada rag yethow byghan. Ev a worfennas yn unn leverel bos nebes skoodhyans dhyworth Konsel Europa genen ni, ha res porres yw dhyn y usya. A wrug dalleth dyski Kernewek gans Mick Paynter yn 2008, 2009, hag lemmyn ev yw onan a'n bagas pennskriforyon An Gannas ynwedh. Barney Carver yw jornalyas yn Porthia, hag ev re beu ow hwithra Kernewegoryon yn y ranndir ev y'n 19ves kansvledhen. My a gavas yn lyver termyn yn Kembrek, wel, dyllys yn vledhen 1886, erthygel skrifys yn Kembrek. Ha ynno y leveris yth esa den henwys Powell a-dhyworth Kernow, a leveris, nans o 20 bledhen, yth esa ev yn Kernow yn mysk Kernewegoryon yn an rannyeth menydhek. Ha an den ma o, my a hwilas, an den ma o Edward Powell, hag ev o pronter an eglos Primitive Methodists, yn ha Sen Ostell, ha Pennsans, ha Porthia, yntra degvledhen an etek kansow ha tri ugens an etek kansow. Ragov vy, yth yw rann an istori an le may feuv genys, ytho henn yw a les dhymm dhe dhyski moy a-dro, heb y vos a-dro Kernewek. Mes martesen y fia possybyl dhe drovya neb tra nowydh skrifys yn Kernewek. Ha dhe hwilas, yth yw gweres dhe wodhvos piw a yll usya an yeth y'n termyn eus passys, yn termyn eus moy nes dhe'n termyn, agan termyn ni lemmyn. Kyns Bardh Meur ha den Porthia a woslowas orth Barney gans meur a les. Yn arbennik martesen areth Barney a-dro dhe besyans Kernewek bys y'n 19ves kansbledhen. Hag yn Pennwydh, martesen ynwedh yn ranndiryow erel. Nans yw, wel, martesen 10 bledhen lemmyn, yth esa den Frynkek, Alban, yn ow klass vy yn Porthia, hag unn gorthugher, ev a wrug dri dhymm snod gans rekordyans gwrys yn Ostrali yn bledhynnyow 70 yn Ostrali. Yth esa neppyth a'n par es pysadow yn neb tavas ankoth dhe'n den koth. Mes an, well, pyth yw ger rag rhythm, yeah? An resyas. Yeah, an resyas an tavas, yth esa a'n par es Kernewek, hag dell grysav, ev a leveris y vos rag pysi kyns boos rag fleghes, hag an kynsa geryow a hevel bos "fleghes an nor". Wel, gwren ni gortos omma pols, gwren ni lemmyn goslowes orth an lev na. Mae Ecuador, mae Velamor, mae Cuida Bet the Land, mae Ethig Thig en Thig en Bet en Trian Ecuador. Wosa ty dhe weles po klewes, bos hedna Kernowek? Marth bras heb mar. Yn sur, yn sur, yeah. Hag yma tri threylyans anodho yn Kernewek, approximately. Mes yth esa lavarow erel ow tos gans an rekordyans, kepar ha nyns o taw tavas, mes pyth o an lavar dhyworth an teylu na, yth esa bedhes tew. Bedhes tew, yeah, bedhes tew. Ha nyns o, henn yw yn gramasek ewn. Hag yn poslev Ostralek. Martesen my a vynn danvon an snod na dhe neb a kewsel Kernewek yn Ostrali. Drefen martesen y vos moy es y dreylya yn Kernewek ewn. Yeah. Gans skians an tavas Ostralek. Ytho, gans an brevyans na, an prov na, ha'n pyth yw kevys gans Barney. Yeah. Lemmyn yma'n skeusen bras ow tevi. Yn sur, yn sur. Ow lenwel, yeah. Ha hwath hedhyw possybyl yw dhe glewes y'gan rannyeth geryow Kernewek na wrug vy klewes kyns. Ha lemmyn my, well, my 70 bledhen. Ytho, ow hosen, yn stret, a leveris dhymm yn Sowsnek, "Well, my mother garmed at me." Ha ny wrug vy klewes henna yn Porthia kyns. Ha my a vynn leverel, ny wonn ev ger vyth a Gernewek. So, martesen an ger na ha geryow erel a'n par na gwithys y'gan rannyeth Sowsnek. Doktour Ken George a arethyas a-dro dhe'n kudyn a lytherennans, ow kovyn mars yw possybyl dri war-barth FSS Kres ha FSS Diwedhes. Meur a dus y'n stevel a vynnas govyn orto a-dro dh'y dybyansow. Nebes paperyow erel a veu presentys dre Skype dhyworth tu pell an bys. Nyns yw Kernow gwlas anserghek, ha ny yw huni a skor a basportow. Ha Nicholas Williams a dheuth dhe Gernow dhyworth Dulyn dhe gewsel. Dyskadores Kernewek Maureen Pierce a gemeras dhe-ves an hwarvos meur yn hy brys. Henn yw pur dha dhe woslowes orth Rob Dunbar, ragov, henn yw neppyth nowydh, ny aswonnav an den kyns. So henn yw pur dha dhe woslowes orth an den na. Pyth a wruss'ta jy dyski a-dhiworto? A-dhiworth kewsel a-dro dhe Gernewek gans an governans ha, soweth, eseli an Senedh omma yn Kernow gans moy a nerth. Yma an charter, an dhew, an kynsa a-dro dhe'n lesser used and minority languages, hag an huni aral Framework Convention. Ha martesen nyns yw devnydhys lowr. Ytho, yth esa ev ow tiskwedhes dhyn ni an toulys, gwir, kavadow, yeah, mes ha ni ow mires orta, nyns yns usys. Henn yw gwir. Prag yw pur dhe les dhe'n gemeneth oll? Henn yw chons ragon dhe gewsel war-barth. Henn yw pur dha, dell grysav, dhe glewes orth tybyansow dus skiansek, dus skentel. Ragov vy, henn yw a-dhyworth, an tra a-dhyworth Rob Dunbar o meur dhe les. Mes ragov vy, henn yw moy dhe les dhe woslowes ha dhe gewsel a-dro dhe Gernewek y honan, an yeth y honan. Drefen my dhe vos dyskadores an yeth. So my a vynn godhvos oll an dadhel a-dro dhe registers, a-dro dhe perfect ha pluperfect, henn yw rag an dohajydh. So henn yw ragov vy, henn yw an acheson dhe dhos. Kynth o sewen, ha meur a ober dh'y restra, y hallsa bos moy a bobel ena rag y skoodhya. Mark Trevethan yw sodhek Kernewek dhe Gonsel Kernow. Wel, hwarvos sewen o, yth esa dydh leun gans lies areth hedhyw, a-dhyworth Rob Dunbar a-dro dhe lagha ha polisi a-dro dhe yethow Keltek, dhe arethow a-dro dhe istori an yeth, hag ynwedh a-dro dhe yeth y honan, ha hwarvos dhe les yw dhe dri oll an dus war-barth dhe dhadhla a-dro dhe'n yeth. A wruss'ta jy dyski taklow? Gwrug, meur. Yn arbennik a-dro dhe istori an yeth nans yw 100 bledhen, kyns Jenner, an oos na, a-dro dhe dus yn kemeneth a wrug kewsel tamm a Gernewek, ha piw ens i, hag esa kevrennow ynter an dus na, hag yma gorthybow ow tos, dell grysav, dhyworth an hwithrans lemmyn. Heb mar, yma meur a dus a vynnas dos heb gallos dhedha dos. Ytho, a vydh nebes paperyow dyllys warlinen wosa an hwarvos? Bydh, y fydh oll an paperyow dyllys warlinen, wel, der an wiasva Skians ha der an wiasva an Akademi Kernewek ynwedh. Hedhyw yth esa hager awel, ytho martesen henn o kudyn rag lies den, ha ny vynn meur a dus dos dhe neb hwarvos a'n par ma yn pennskol dy' Sadorn, ytho posek yw dhe dhyllo oll an taklow ma. Pubonan eth tre wosa dyski neppyth nowydh. Hag i a wor gras dhe Garry Tregidga a restra tyller dhe Bennskol Karesk yn Kernow. Visit Cornwall re lonchyas niverow nowydh wosa hwithrans hag yma nowodhow marthys da rag an taves Kernewek. Ottomma moy gans Nicholas Williams. Moy a visitoryon dhe Gernow es bythkweth re glewas a-dro dhe'n taves Kernewek. Yma moy anodhans es bythkweth ynwedh ow krysi an taves dhe vos neppyth a valew. An re na yw diw an conclusions dhe dedna yn-mes an hwithrans dyllys a-gynsow gans Visit Cornwall, kesva sodhogel touristieth Kernow. An hwithrans a veu gwrys yn hav ha kydnyav warlena, hag yn gwenton an vledhen ma, gans fellowship Malcolm Bell, chif gweythresor Visit Cornwall. Lowen on gans an niverow ma. Sevel mes a bush yw pur les, ha'n niverow ma a dhiskwa Kernow dhe vos gwelys yn pur dhihaval a remenant an pow. An aswonvos ma yw pyth gwir dhe Gernow, rag may fo bos tennys tornysi koth, ha re gans bri, keffrys ha tornysi nowydh, yn sesonyow skoodh a-weyth. Moy es 80 yn kans a visitoryon dhe Gernow a wodhya a-dro dhe'n taves, ha niver kepar anodhans a grysi an taves dhe vos tra a brow bras. Yma an niverow na ow tiskwedhes enkressyans 10 yn kans dhia ban veu an keth questions govydnys orth visitoryon seyth bledhen alebma. Moy es hanter an visitoryon ynwedh a leveris y'n hwithrans diwettha y fedha a les dhodhans dyski nebes geryow Kernowek, enkressyans 20 yn kans a-ji dhe seyth bledhen. Pella, apert yw bos moy visitoryon dhe Gernow ow konvedhes Kernow dhe vos pow Keltek gans hy gonisogeth arbednek hy honan. Pur bosek yw dhe dhiskwedhes bos tus yn-mes a Gernow a vynn godhvos moy a-dro dhe'n yeth, ha i a wel an yeth avel rann gonisogeth Kernewek, neppyth arbennik a-dro dhe Gernow. Ha acheson bos Kernow neb le arbennik ha gans hudel, dell grysav. Ha pyth a dal dhyn ni gul gans an niverow na? Wel, henn a dhiskwedh dhe dus yn Kernow bos an yeth posek dhe dus yn-mes a Gernow, ytho henn yw rann an kas rag an yeth omma. Yma lies den a grys bos an yeth skoll a dermyn, skoll a arghans, ha tornyaseth yw posek rag agan erbysieth omma, ytho henn yw rann an kas rag an yeth, dell grysav. Kemerys oll war-barth, yth yw an niverow y'n hwithrans nowydh ma owth offra govenek rag an taves y'n termyn usi ow tos. Nicholas Williams, ow terivas a-barth An Mis. Ass yw splann gweles an niverow na. Wel, yma launch lyver nowydh gans Agan Tavas ow tochya Bewnans Meryasek. Ytho my eth dhe'n eglos yn Kammbronn rag gweles an launch. Wos'ta jy? Meryasek yn Kammbronn, an lagasek, nyns usi ev, malbew damm. Bynner re gyffi dha gon! Gallas ev yn-mes a'n woon. Re'n jeffo molleth y vamm. Tri rann an Ordinale hwath yn, wel, yn Kernewek Unys ha furvys erel ynwedh. Hag yth esa bolgh ena, dell hevel, nyns esa an mammskrif dien hwath yn Kernewek. So, ervirys ena y dreuslytherenna oll an oll bys yn Kernewek. Martesen brassa rann an ober a veu gwrys gans Denise. Hi a wrug jynnskrifa dhyworth kopi an lyver Whitley Stokes, hi a wrug jynnskrifa oll an geryow, you know, bys yn restren ger prosessya, hag wosa henna res o dhymm y dreuslytherenna bys yn, wel, yn Kernewek Unys. My a wrug spendya dedhyow ow jynnskrifa an gwari ma. Yeah, ty a yll sewya an hwedhel hag y jynnskrifa. Pan wrug vy mires orth nebes an rulyes rag an gwari ma, yth yw taklow usi ow styrya fatel o an gwari performys hag an settyans hag an prennweyth yn gwir rag y wul. Yth yw ynter Kernewek Kres ha Kernewek Tudor, ytho yma ev ow poyntya dhe'n oos moy helergh. Hag, yeah, gweles an yeth usi ow movya tamm. Perghennek yw dhe'n dre ma, perghennek yw dhe'n eglos ma yn gwir, gans y sakrans dhe Meryasek y honan, ynwedh Martin Sans. Ytho, dell waytyen, yth esen ni ow ri an gwari dhe'n dre arta. Wel, Kernewegoryon a yll redya yn Kernewek hag dyski a-dro dhe'n gwariow y'n termyn na, hag tus an dre a yll redya yn Sowsnek hag gweles pandr'a wrug aga hendasow y'n termyn eus passys. Written in the Cornish language, probably written around the same time and in the same. Yth esa chons yn mis Hedra dhe wul devnydh a'n dowlen Palas a Dhidhan a-hys Breten Veur a-barth an taves Kernewek, hag ytho, yth esa neppyth synsys gans Kowethas an Yeth dhe Grestir. My eth dhe weles pyth esa ow hwarvos. Wel, hedhyw yma Palas a Dhidhan omma, hag yn Palas a Dhidhan yma traow a-dro gwydh teylu, ha traow oll gans fleghes. An fleghes a wra gul neppyth gans delen, ha payntya an delen, hag yma traow oll gans henwyn tyller oll a-dro gwydh. Yma Palasow a Dhidhan oll a-dro Kernow hedhyw. Yma onan yn Gwithva Truru, hag onan yn Resrudh ynwedh. An Kowethas an Yeth a restra an hwarvos ma ha hwarvos da dhe wul. Ytho wosa kaskyrgh Crowdfunder marthys splann, ottomma chons ragov vy dhe leverel meur ras dhywgh hwi. Ytho an henwyn rag an mis ma: Andrew Bolton, Courtney Rule, Loveday Jenkin, Kernewek Dre Lyther, Stephen Gainey, Conan James Trevenen Jenkin, an Kuntelles Keltek, John Ellery Gillingham, Rod Sheaff, Tom Tremewan, Colin Allen, Judy Scrimshaw, ha Kowethas an City Lit. Ha lemmyn, moy a henwyn. Kernow, y keryn Kernow. An mor hedra dho, yn fos dhis a-dro, gon onan ha gon rag Kernow. Meur ras bras dhywgh hwi oll rag skoodhya Pellwolok an Gernewegva, ha'n howl ow splanna yn mis Hedra arta, dhe Lynn Stithians, mes martesen yma edhom a gavos moy a law obma. Gwel! Nivel fest isel obma. Ytho, lemmyn, gwren ni pesya an dowlen gans moy a nowodhow esa ow hwarvos yn mis Hedra. An Commissioner Kreslu ha Drogober rag Kernow ha Dewnans re leveris bos marow an ragdres dhe gesunya an fors gans Dorset. Alison Hernandez yw an Commissioner rag Kernow ha Dewnans, ha ny grys hi bos possybyl skoodhya an kas negys. Ha kaskyrgh re beu lonchys dhe gelli tollow war Bons Tamer ha Kowbal Pedn Torr. Ledys yw gans Colin Martin, neb a garsa bos konsler LivWer. Ma ev ow kovyn orth an governans dhe adoptya an trethans wosa an keth dhe hwarvos a-hys an Havren dhe Gembra, hag awos towl dhe ughelhe tollow Tamer dhe 2 beuns rag kerri. An Vorladron re arwostlas 1 milvil peuns moy dhe Sportva Kernow, awos own na vydh possybyl rag klub peldroos Truru dhe brofya mona dhe'n ragdres. Truru, an Vorladron ha Kolji Truru ha Pennwydh re arwostlas 6 milvil peuns warbarth, ha 6 milvil hwath dhe dhos dhyworth Konsel Kernow ha'n governans. Yma Esther dhe-ves an mis ma, mes ni a dhalleth gans Nadelik Lyskerrys. Gwedhen Owr a wra synsi hwarvosow y'n dre arta, ow talleth 29ves a vis Hedra bys dhe 26ves mis Du. Dalleth a wra dhe 7 eur pub nos Lun yn Tavern Albion. Ma'n gool Garm Shanti Porthia ow talleth 23a mis Du ha pesya dres an bennseythen, Gool Korev Keltek dhe Sen Ostel 24a mis Du, an keth dydh avel Wassel Resrudh ow talleth 6 eur y'n dre. Ottomma Keur Heb Hanow ow kana Wassel Resrudh. My yw Steve dhyworth Keur Heb Hanow, ha ni a wra gul keskan gans Dee ha Dave Brotherton dhe Chapel an Stenoryon dhe Lannust, an 22a a vis Du. My a wayt agas gweles ena. Ha Lowender Peran yw synsys dhe Ostel Bristol, Tewynblustri, bys yn 4a mis Du. Ma Lowender Peran yn Ostel Bristol arta yn Tewynblustri, hag y fydh an kynsa pennseythen mis Du, an nessa mis. Yma bagas dons a-dhyworth Ynys Manow. Yma keur a-dhyworth Breten Vyghan. Yma telynores, Rachel Hair, a-dhyworth Alban. Yma ynwedh Mabon a-dhyworth Kembra. Oh, brilliant. An dy' Sul nos. Yma keskan fest arbennik an dy' Sadorn nos, Levow Brythonek. Yma tri keur a-dhyworth Kernow, Kembra, hag Breten Vyghan. Everybody face to that. Turn left. Top couple down the middle. Give 'em a clap. Ladies, you're on. Gentlemen, go. Face to back. Wel, tren fest arbennik a dheuth dhe Gernow yn mis Hedra, ottomma an hwedhel gans Duncan McIntosh. A-varr y'n mis ma, Pennsans a dhynerghis godriger arbennik, jynn ethen 1933, The Flying Scotsman. Yth esa a-ji dhe'n tren 435 trethyas owth enjoya an gonis arbennik heb hedhi, hag yw oberys gans Steam Dreams Rail Company Limited. Milyow a viroryon resek a wortas a-hys an fordh hyns horn dhyworth Aberplymm dhe Bennsans. Omguntellys vons yn pub tyller hedhadow, kays gorsav, ponsow, parkow ha parkow kerri, rag may hyllens i aspia an tren a vri. Kansow omguntellys war Bons Fordh Tamar, rag may hwellens i an tren ethen ow treusi pons hyns horn Isambard Kingdom Brunel, orth dalleth y viaj dhe Bennsans. Y tallathas kressya y dothter mes a Essa, neb prys ow tothya 80 mildir an eur. Hag yth esa milyow omguntellys dhe weles an tren hag ev ow tremena orth Karrek Loos an Koos, ha drehedhes wortiwedh yn Gorsav Pennsans. Duncan McIntosh, ow terivas rag An Mis. Ytho, otta ni orth diwedh an dowlen an mis ma, dhe Stithians. My a wayt bos nivel an greunva ma dhe sevel nebes moy, yma edhom a dhowr dhyn ni obma, mes yth esov vy owth omlowenhe an howl yn kynyav. Ytho nessa mis y fydhyn ni obma gans derivas a-dhyworth Lowender Peran, hag y fydh meur a ilow ha keskows yn Kernowek, mes gwren ni lemmyn gorfenna an dowlen ma gans Will Keating, esa dhe'n troyll tomhe rag Lowender Peran ow kana yn Kernowek, gans kan Harry Glasson. Resevis war gulgul an holas ev kov. War jiwen a lilen an kokor mors. Ha mires orth gever an rosow yn tro. Ha klewes kans bal pan ons pell den vro. Ha den vyth nyns danvon yn-mes y'n tir ma. Kyns galow an Arlodh, ryb do dhe seytha, drefen bos doweder. Rag bonis o Ghernow, rag bonis o Thre, re asys dhe Senedh, oll yw winter glir. Ha chassya moryon, oll eskes worthy, re sevis war asyon, winskers is over. Ha tara na woles, ha tara worthy, ha demmydh nyns anfon yn-mes y'n tir ma. Kyns galow an Arlodh, ri dho dhe sedha, drefen bors o weder, ha'm honan nyns ov. Rag bonis o Ghernow, rag bonis o Thre, rag bonis o Ghernow, rag bonis o Thre.